Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Сюресъёс вылын ветлонъя куронъёсты тӥям понна кыл кутон эшшо но чурытатэмын луоз. Кундумаысь депутатъёс катэ воштонъёс пыртыны чаклало. Кылсярысь, депутатъёс ӵекто юэм йырын руль сьӧры пуксем понна кыл кутонэз чурытатыны. Юэм водителен сэрен сюрес вылын адями бырыны шедиз ке, сое 7 арозьлы пытсэт сьӧры пуктыны луоз. Со сяна, выль ӵектосъя янгыше уськытэм водитель бырыны шедем муртлэн ӵыжы-выжыеныз коньдон сётыса огкылэ вуыны уг быгаты. Сюрес вылын шудтэм учыре шедем водитель эмчиосын эскеронлэсь палэнске ке, сое юэм чотэ пыртозы. Руль сьӧры кудӟыса пуксем понна кыл кутон уз чурыта. Али сямен ик 30000 манет штраф но правозэ 2 арлы талалозы. Нош кыкетӥзэ ӝегатӥзы ке, уголовной кыл кутон улэ кыскозы. Водитель 2 арлы пытсэт сьӧры шедьыны но ватсаса 3 арлы правотэк кыльыны быгатоз. Вераны кулэ, инспекторъёслы юэм водительёслэсь машиназэс понятойёстэк но эскерыны эрикрад сётозы. Ку вуоз чагыр эстӥськон? Та юан трос аръёс ӵоже ини сюлмаськытэ Якшур-Бӧдья ёросысь Кекоран муниципал кылдытэтын улӥсьёсты. Отын туннэ но пуэн эстӥсько на. Кекоран муниципал кылдытэтэ куать гурт пыре. Соос пӧлын Кекоран черкогурт но. Татын 300 улӥсез. Чагыр эстӥськон гурт вӧзтӥ ортче. Газ административной юртъёсы, нылпи садэ, школае гинэ кыскемын. Нош улон юртъёс пуэн эстӥсько. Йӧл но ӟеч кыскиськом, быръёнъёсы но ӟеч пыриськиськом, нош чагыр эстӥськон али но витиськом на, шуо кекоранъёс. Туж куро газ, конечно, Кекоран селоын но туж куро, но пока милемлы шумпотытэмзы уг поты газ ласянь. Адямиос оско, адямиос выборъёс дыръя но туж активноесь милям, нырысетӥ интыосын весь ветлӥськом, благоустройствоя но милям нырысетӥ интыос, адямиосмы милям туж тыршисесь, туж валасесь, но оскем потэ, кызьы ке но газ пыртонын но азьпалангес мед луомы шуыса. Кыӵе луыны кулэ сиён туала школаосын? Та юанлы валэктонъёс утчазы поваръёслэн ӵошатсконазы. Ижкаре быдэс элькунысьтымы 20-лэсь ятыр сиён пӧрасьёс люкаськылӥзы. Конкурс пӧртэм номинациосъя радъяськиз. Нош кызьы ортчиз ӵошатскон, тододы адӟытонмес учкыса. Тани таиз милям Вала шурысьтымы чорыг татчы вуиз, та ӝӧк вылэ аслаз пиосыныз, нылпиосыныз. Вот. Туж ческыт, со шуиське рыба, запечённая в тесте. Пушказ чорыг пыжемын, горбуша, шуом ни. Одно ик чорыг, ӵуж кушманлэсь салат, кӧжы пог но легезьлэсь чечыен сураса сироп. Можга карысь Алевтина Осипова ӵошатсконлы нимысьтыз меню дасяз. Мае сиёно, мае ярато школаын дышетскисьёс, со умой тодэ. Кышномурт 30 ар ӵоже повар луыса тырше ини. Пиналъёс, соос уг ярато сиёнъёсты сугонъёсын, тани. Соослы больше ческыт, капчи сиён мед луоз, кысык со усваиваться мед кароз. Туж кулэ вал, чтоб нылпиос чорыг сиёнэз уногес мед сиысалзы. Соин ик мон тани туннэ дасяй чорыг в селянке. Пиналъёслы сиёнын валтӥсез ческыт, дунтэм но тазалыко. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школаысь Светлана Перфилова та куронъёсты лыдэ басьтӥз. Со сяна, вань сиён-юонъёсаз удмурт шӧм пыӵатӥз. Пӧрало мон туннэ салат «Тазалык». Второйзэ луоз мынам «Зарни пуз». Второй гарнирез луоз пюре «Вуюись», но напиток луоз «Тазалык» нимо. Продуктаосме тоже бакча сиён, тани, например, курыт кушман, картошка, кешырмес, асьме сиён-юонъёсмес. Ӵошатсконэ пыриськисьёслы куронъёс чурытэсь. Сугонэз одно ик пӧсь вуэн пылатоно, уксус интые шыдэ лимон кислота пононо. Пӧрам сиёнъёсысь жюриос шекъёсты шедьтӥзы ке но, оглом пӧраськемъёс тупатэм температураен пӧзьтэмын вал но ческыт потӥзы. Шумпотымон, арысь аре школа сиёнъёс пӧртэмесь луо, рационэ выль пӧраськемъёсты пырто. Кылсярысь, паймытӥзы сырлэсь тэркыосын салат, тыкваен пирог но шыд рагу. Есть такие какие-то неординарные решения, неординарный подход, значит, к приготовлению блюд, что продумали что-то новое, что-то какие-то, где-то пришлось, может быть, в литературе даже порыться, где-то в дополнительной. Потому что, может быть, они эти блюда и напитки не готовят в настоящее время. Но если мы их оценим, оценим положительно, ну, я думаю, что этим блюдам, напиткам есть 100%, что они будут жить у нас. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртия» телеканал. Туннэ 7-тӥ шуркынмон. Совет вакытэ та нуналэ, Октябрь революция ортчон нуналэ, калык котьку шутэтске вал. Али та праздник ӧвӧл ни, но кунмылэн историяз со шӧдскымон пытьы кельтӥз. Со сяна, Россиын туннэ ожгар данлыкъя нунал. Пусйиське 1995-тӥ арысен. 1941-тӥ арын 7-тӥ шуркынмонэ Москваын Горд площадьын ожгар парад ортчиз. Парадэ пыриськем ожгарчиос соку ик фронтэ кошкизы. Аръёс ортчыса, та парадэз, калыклэсь кужымзэ, мылкыдзэ ӝутыны быгатэмзэ лыдэ басьтыса, Быдӟым тыл ож вакытысь тужгес бадӟым операциосын оградэ пуктӥзы. Историысь чуръёс. Берло дыре шаерысьтымы тросэз гуртъёс сярысь нимысьтыз книгаос потылыны кутскизы. Гуртсылэн ортчем сюресэныз тунсыкъяськисьёс архивъёсын бугыръяськыса материалъёс люкало, собере нимысьтыз бичетэн потто. Грах ёросысь Лолошур-Воӝи гурт сярысь книга потӥз ни кӧня ке ар талэсь азьвыл. Со бордын тыршиз гуртысьтызы ик шаерчи Леонид Кривошеев. Огӝутскем мылкыдын собере мукет книгаос но потылӥзы ни, кылбуръёсын но мукет гожъямъёсын. Но Леонид Николаевич архивъёсын бугыръяськонзэ азьланьтӥз, озьы ялан маке но тунсыкозэ тодэ. Кылсярысь, али тодӥз Бемыжысь заводлэн куашкамез Лолошур-Воӝи гурт котырын улӥсьёсын герӟаськемын шуыса. Та заводын ужась гурт воргоронъёс люкаськыса кивалтӥсьсылы пумит ӝутскизы. Ваньзэ ӵе ужасьёс люкаськиллям но Бемыж заводэ мынӥллям, коньдонзэс, уждунзэс куроно ини. Ну а кузё пегӟем, Пугачёвлэн отрядъёсыз лыкто ке вылэм. Таос мар, бухгалтериязэ, конторазэ ваньзэ котыртӥллям но ограбили, вань бумагаоссэ сутӥллям, кузё ӧвӧл, и со дырысьтыз ини Бемыж завод ужамысь дугдэм. Туннэ ӝытазе Ижкарысь Эшъяськон юртын пӧртэм йӧскалык эктон гуръёс чузъяськозы. Эктон ӝыт радъяське «Танцы народов мира» ӵектос быдэсъяськем улсын. Таиз радэ мылкыд карисьёс эстон, башкир, Латинской Америкаысь эктонъёсты дышетыны, соослэн историенызы матысьгес тодматскыны быгатозы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.